Ma be xêr, wes a, se kena? Xêr be selamet, xêr ama. Xêr mendî bî. Name to çik o? Name mi Şen o. Name mi ki Yilmaz o. He, Yılmaz Bey, merhaba, nasılsın? Hoş geldin. Merhaba, merhaba. Xêr mendî bî. Zonê ma qesey keme. Durumum, tek başınayım. Hanım ölmüştü. Zonê ma, zonê ma. Rahmetê Heq şo rast o. Zonê ma qesey bike. He, rind o. Tek teyna ra. Mali durumu iyidir, yoksa şeyde yalnızım. Apo. He. Zonê ma qesey bike, zonê ma. Dönümü? Zonê ma qesey bike. Dönüm? Ya. Hêga? Hêga nî, kirmanckî qesey bike. Kaşık? He. Kirmanckî qesey bike. Kirmanckî qesey bike. Çi pers key to ra? Se kena, çi esto, çi çin o, halê to, kêfê to çitur o? Halê mi, kêfê mi işte, katır ayağımı bastı. Xatire payna ro linga to. Ti Baba Bertal nas kena? Kamî? Baba Bertal. Mehmet Özal. Mehmet Özal. Baba Bertal. Ya Baba Bertal nas nêkena, Baba Bertal ya. Î, gula mi persine bî. Kotî ra o? Baba Bertal Mamîkê ra o. Mamotî ra ya ra? Heya. He. Nas nêko, zûr nêko. Nê, o ki mordemê ro xirt o. Xirt o. Jê to herdîsa xo esta. Herdîsa xo esta. Herdîsa ra zaf has kenê, nika mi herdîsa verde, pêro vake, xarine to, ênîya kenê, ên kenê. Ta milet gêno kele ho tiro birnen. Şino Hac, şey, Hacı Bektaş Veli'ye daima gidiyorum. Beni eller üzerinde gezdiriyor. Grup grup böyle üç kişi, beş kişi, altı kişi. 10 kişi beni kameraya alıyor da söyle. To cênê kamera? Mi cênê kamera, mi ra zaf has kenê. Efendime söyleyeyim, herkes sıra bekliyor ziyaret yerleri gezerken, ben her taraf açık, serbest. Hemen geçtim mi kapıyı açıyorlar, efendim, beni alıyorlar. Apo. Mi cênê zerre. Apo. Kilame zonena? He? Kilame zonena, kilame. Terene? Bak. Gosê mi kerre ha. Bak. He. Bak, kilame zonena. He ya, Kur'an'ı. Eski yazı, yeni yazı, Kur'an'ı zanon. Koydurma. He? Eyvah. Kaldı var ha. Ana bak. Ana bu ne? Apo. He. Haqo, haqo. Ez xo rê şêr şêr. Ez şêr xo berci uwe. Hene ma? He? Ban ez şêrnê xo bercnê cem. Namê mi net dolar ayı şeyinde. De xatir vet. Ez şêr. Bir daha. Allah Muhammed ya Ali. Allah Muhammed ya Ali. De xatir veto. Şêr xo bêrd sem.